Firi zulumor bisar hare dibo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja 22 tarík, 2 mac, 2022. Tóile February macór 21 tarík lótiyoré, goto hailla lótiyoré, 28 taríkor bútore Bormar babute de asé, Bormar de Gambiyar babute ICJ court-or mazé hearing solédde, éçe bútore goto hailla first time Bormar de asé military council-or torfóttu de asé legal team loiyoré Ko Ko Hlaing hoódde, zibá niki Bormar de asé Min Aung Hlaing-or apna manúic, tóile 15 zonor delegation loiyoré British-or uggwá lawyer zibár nam Straker, íte loiyoré tará de asé defence goríbolla bóli 3 góndhar time faiyé dé yíanoré tará de asé furafuri tará de asé háñsa mísa hoói deháiye dé yíanoré clear gorí news-or mazé aiccé. Tóile ICJ-r de asé court-or fúnani time zibá solér ibár mazé 21 taríkor mazé Bormare time diyé, tóile 23 taríkor mazé Gambiyare de asé time dibou. Dinor 1:30 ttu házinna 4:30 bazé fán tará de asé hotá hoibóu. Tóile abbar 25 taríkor mazé 1.5 góndha, 25 taríkor mazé Bormare 1.5 góndha time dibou, abbar 28 taríkor mazé Gambiyare 1.5 góndha time dibou. Tóile fúnani time ibár mazé, tóile zibá niki Bormar mazé ICJ-ttu lamaiyé dé provisional measures, zibá niki Bormar Arkanor zobinot direikké Rohingya Musolmanor uore genocide gorédde, yíanoré bon goríbolla, tóile íinor uore implementation ki ki goijjé no goré, íinoré de asé, tará de asé, judge ókkole saibóu dé yíanoré clear goríyoré hoói deháiye. Tóile goto háilla Bormar legal team-or torfóttu háñsa mísa hoóiyoré, OIC-r uore elzam lagaiyóre, OIC hoódde ibá uggwá organization, ibáye théliyoré, fisóttu background-ot tákiyoré, hoóde Gambiyare, hoóde muúmikká théliyoré, hoóde Bormar uore bekanuni zendilla elzam ókkol lagabar, yían de asé bekanuni yían hoóiyoré de asé elzam ókkol lagaiyé. Ar de asé Bormaye Rohingya Musolmanoré genocide no goré, taráre de asé honókkan zulum no goré, en hoiyóre tará háñsa mísa de asé hoiyóre dahár. Tarár legal team-o de asé hotá hoiyóre ICJ-r mazé case kúli faré dé hoóde ekkán dece arekkán decólla. Yá hoóde Gambiya hoóde ibá itará de asé Islam dec, Islam nainga ókkolor de asé, Islam nainga ókkolor de asé hoóde uggwá organization ibáttu hoóde Bormalla bóliyoré noforotor dór ya goríyoré hoóde Bormar decóre hótom goríbolla bóli tará plan goríyoré hoóde goijjé bóli hoiyóre elzam ókkol lagaiyé. Toi yíanor juafor mazé aijó foijjonto aiyédde háilla Gambiyar Justice Minister-or dór ar de asé tarár polihókor lawyer team ókkol tará boiçá táki baade tará de asé aiyédde háilla íinor uore tará defence goríyoré, tará de asé furafuri mukammal genocide óiye dé yíanoré prove goríbolla bóli tará furafuri toiyari asé en hoiyóre lawyer team-or torfóttu tará de asé tweet goríyoré añára hoóde 23 taríkor mazé íinor juab diyum, Bormar zetará ukil ókkole ziíne háñsa mísa hoiyóre duniyaire tamacá dahár íinor juab dibolla añára furafuri mukammal óiyi en hoiyóre hoói daháiye. Tóile 21 tarikót 3 gónta Bormaye thaim faile, 23 tarikór mazé 3 gónta Gambiyaye thaim faibo, 25 tarikór mazé der gónta Bormaye hoi faribo, 28 tarikór mazé Gambiyaye der gónta hoi faribo. Tóile yar baade tarár dase furafuri háftatiyar funanir baade kúror decision tara press statement nelaiyóre tara mukammal gorí dahaibo. Tóile hoddúr Bormar uore hoddúr dase Gambiyaye proof gorí farer, genocide ore dase hoddúr proof gorí farer, yíanore tara dase saibo. Yar baade Bormaye hása misa hoódde inor uore jas ókkole analysis gorí baade tara decision loibo de yíano confirm gorí uore tara dase statement or mazé hoi dahaibo. Tóile ehónor thaimot NUG, National Unity Government, tarár human rights minister Omyo Ming oddó, ar dase tarár ziba niki foreign minister asé, Doktor Zima Ong, tara dase already Nedarlen Dehík cóoror mazé tara sofor goijje, tara dase ede roiye. Tara already tara dase Burmese community, Rohingya community, Burmese community, Rohingya community, Nedarlenor Dehík cóoror mazé tara dase tákiyóre Bormar military team or dase agent ze tara asé, tarar against or mazé protest stand up yá goríyóre tara dase hoi dahaiye. Den Nedarlenor Dehík cóoror mazé Rohingya community r torfóttu BROUK or president Thungkin, Ro Neselwe, Doktor Ambiya Parvins, Mis Wewe Nu, tóile tara already Burmese community r loi miliyóre tara dase furafuri military ókkolore dase rally nelai protest dahaiye de yíanore tara hoi dahaiye. Deci bideci media ókkolor interview mazé kisimor kisimor torika loiyóre military ókkolor against or mazé abas tuliyóre duniyaire, ICJ kúrore military r against or mazé decision loibolla, faisala dibolla buli request goredde, tara pleiboard oddó, tara héndilla protest dahaiye de yó asé. Yar baade Doktor Zima Ong, híbaye hoódde ki, Bormar foreign minister, wuzire harijiya Nengkar Wenji, NUG, híbaye hoódde Rohingyar keisor laboliyóre añára Dehíkor mazé añára foñsí de, Dehíkor mazé añára protest daháidde, Rohingyar uore zulum óiye de no, fura Bormar koumor uore zulum goredde, military ókkol tarare dóro, tarare in dase wanted, in genocider ókkol, tarar uore fura action karwai goró, en hoiyóre tara slogan ókkol lagadde, yíano clear gorí dahá zar. Ar muúntu aiyédde thaimor mazé yó, de Gambiyar dase justice minister oddó, ar dase ziba niki lawyer team or lawyer ókkol, ziba niki lawyer Arsalan Suleiman, Payam Akebans, Phillips, tóile dhoóñr dhoóñr lawyer ókkol, tara dase beci húciyar, Bormar against or mazé tara full juwabdehi goríbolla buli Bormaye ze report ókkol banaiyóre goto hailla submit goijjé, tara oral document diyé, yíanore dase misá thoraibolla furafuri tara toiyarir sáte, mozbutir sáte tara dase ham gorí zadde, yíanore clear gorí hoi dahaiye. Foisalla boliyóre British or lawyers, striker ziba niki military torfóttu logiyé, háñsa misa foisalla hoileyó, insaniyotor helaf zulum óiye de yíanolla, yíanor against or mazé poli hókor lawyer team or torfóttu, Gambiyar lawyer team or torfóttu furafuri mukammal báfe ham gorí zaibo buli tara hoi dahar. Rohingya koumor uore óiye de yían dase genocide óiye, yían dhoóñr crime óiye, tóile yíanore hámaka furafuri mukammal báfe sóiyi justice hoó de yían faibolla, tóile tara furafuri kucíc gorí zadde yíanore yó tarar Twitter or mazé tweet goríyóre añára hotá hoiyum de eçe dase, hono sonde sára añára dase genocide ore proof gorí fariyum buli hoi, lawyer team ókkole tara dase himmot oddó confidence loiyóre tara dase hoi dahádde. Ar Rohingya musolmanor zetukkun zere zere asó, beggúnottú tuáñrattú furafuri solidarity óiyore Bormar military ókkolor against ot tíyaiyore furafuri mukammal fight gori zon zorurot óiye de tolla, ze ziyót asó yíanttú tíyaiyore Burmese community, Rohingya community solidarity óiyore, hande han milaiyore, áte át milaiyore, military ókkol ICJ court ot aiccé de, tará dase yián dhoóñr hotá, taráre aní faijjé de, yián dhoóñr hotá, yiánor zoriya tará dase kosurbon, tará murder goróiya ókkol, tará genocide goróiya ókkol, tará dase furafuri sáza faibo de, yián clear goriyore beggúne hoói dahár.